Today, we are very blessed to have our fellow friends from Nagaland Mission Movement, guidance by NMM Secretary, Reverend Lipok Pongen. Dear friends, once again, we welcome you all to this service in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. Let us turn to Sangtam hymn number 61, The Love of God. Kishiki. Gracious Heavenly Father, we thank you and praise you for giving us such a wonderful time to have a fellowship with Nagaland Missions Movement. As they have come here to worship together, leading by mission secretaries, staff, and the 22 missionaries, those who are undergoing training. We thank you, Lord, their coming here and worshiping together will be a great blessing and motivate us to have a more passion and mission for the extension of your kingdom. We thank you for the young men and women who have responded positively of your calling to go and preach the unreached people and to engage the unengaged people. Continue to bless them, O Lord, and bless their ministry and bless their family. We thank you, Lord, as we commit this service from the beginning till up to end in your mighty hand. We invite the Holy Spirit to come and move and speak to each and every one of us. Fill us with your presence. I just commit this worship in your mighty hand. Jesus' most precious name, we pray. Amen. Now I shall give time to our NMM Secretary, Reverend Lipok. So please come forward. Isor laga morom pra ami khan sob NMM family aro yate church te kiman jon ahishe, ami khan milai kena Isor logo ekelog worship kuribole dia nimite, first of all, on behalf of NMM and NBCC, and on behalf of all the missionaries around the world, tohan ke Jesus Christ like greetings ani ase. Just some few days back, olop din age te hi moi missionary khan sob ke chithi likhi thakishe. Apuni khan field te iman dukh pra kam kuri ase. Church te, Nagaland te, members khan sob pra pray kuri ase de, apuni dukh nukuribi, apuni mon shanti kuribi, Isor tu logo ase de, eneka letter likhi na pathai thakishe. Apuni khan pra bi pray kuri ase na kura nai? Ami khan la missionary khan nimite aji achanak pra moikhan yate ahishe. Advance pra bi koa nai pastor ke bi, hoile bi ahi kena ini ami khan yate missionary training loa khan, kunuba toh already missionary kuri ase aro kunba jabole pray kuri ase. Ami khan etia yate TESOL Cross Cultural Training NBCC te loi ase. To last week toli moikhan Daba te Ao church te jaise, aro etia yate aise, aro next te ekta church te jabo. Eneka between te moikhan class loi ase. Ami khan church church te jaina takhan logo eke logo pray kurina eneka thaki ase. Etu time dia nimite bishi khushi ase. Piche te takhan ke mati kena, stage te mati kena ami khan sob pra takhan nimite pray kuri dibo. Aro I request even the pastors and all the deacon board to come forward later on and bless us. Takhan nimite pray kuribo nimite apuni khan etu tiyar kuri thakibo. Ami ekta gana kuribole mon jai asile. Missionary khan toh gana iman bhal ekta practice kurina thakishe. Moi takhan ke koishe, "Next Sunday kuribi, next Sunday ami nathakibo." Ami pra takhan nimite ekta gana dedicate kuribo mon jai ase. Etu pra bura hoilebi eni kuri sabo. Aro etu gana tu hoile toh bishi bhal, moi hodai kuri thake etu. I have sung many times. Bishi bar kurishe. Hoilebi kiman bar kurile bi aro eni suku pani olai na moi ashirwad pai thake. Ekta kisa ase etu. Etu gana apuni khan huni na thakibo. Bishi purana gana ase. It's called Thank You. Thank you for giving to the Lord. Apuni pra Isor ke tui laga jaan dia nimite, tui laga time dia nimite, tui laga poisa dia nimite, tui laga prathana dia nimite khushi ase de, eneka heaven te Isor pra koa la. Aro heaven te jai kena, kun khan heaven te bohi kena ase already, apuni khan para convert kura, tai khan para koa laga gana ase. Ek din te ekta manu supna paise. Aro etu supna toh missionary ekta thakise, ami nisina ekta. "I dream I went to heaven." Moi heaven te jaise. To moi heaven te jaisile. Moi laga sati etu khan bi ekjon moi laga piche te ahise. "And we walk upon the streets of gold." Eman heaven, eman sundur, crystal khan thaka la, gold khan thaka la, etu te moikhan bira bole suru kurise. Moi etu kissa toh apuni ke koi ase. Eneka ja time te, eman nervous khai kena, eneka ja time te, angels khan tu uthi kena, tui ki welcome kurina, gana kuribole suru hoise. Hobo na nohobo eneka? Apuni khan bi ekbar bhabi sabi. Iman deri moikhan Christian hoina ahi ase, heaven te jabo na najabo? Tui eneka aisles te berai na ante, eneka choirs khan para uthi kena, gana kuri dise. Someone called your name. Aro tate thaka para ekjon para, ekta young man ekta para, "Hey, uncle, uncle, tui bi heaven te ahi ase?" Uncle toh, etu missionary toh, like you, tai para khurai na saise. A young man, class 8 te, only age 8 te. Tai para koise, "Uncle, apuni hudai din Sunday school te moi ke teach kuri thakise. Aru tui para moi ke pratana kuribole sikaise. Moi pratana kura time te Isor ke loise to. Itu para he moi aji heaven te ase." Eneka tai para koise. He was smiling. Aru tai para eneka koise. Eneka kura piche te aru tai aru eneka jaisile, aru ekjon para, another man stood before him and said, "Remember the time." Missionary ahi kena noksa bhal dikhaise. Ami tu noksa thali bole projector fix kurise, olop problem hoise. Missionary khan para noksa bhal dikhai dise. Etu time te kunuba tu poor ase, hoile bi tai khan laga poisa tu olai kena thali dise. Etu poisa thala para ami Arunachal para, ami China para, ami utu jaga para convert kurina ami heaven te bohi ase de. Thank you for giving to the Lord. Isor ke apuni para poisa dia nimite, Isor logot tui la time dia nimite bishi khushi ase de, ena koise. Ekta manu para, ekta manu uthi kena eneka kobole suru hoise. Kapi kena tai puncham te, Isor tu eneka bohi thakise. Isor tu rukhibo para nai tai. Uthi kena aise tai. Uthi kena ahi na, hat te dhuri kena tai dikhai dise, "Sabi, heaven tu sabi. Kiman sundur ase. Etu tui laga reward ase, my child. Tui laga reward tu etu ase de. Etu sob tu tui laga ase. Kile koile tui para moi nimite world te thakam te kam kurise. Tui para kam kura nimite iman bishi manu yate heaven te ahi na ase. Thank you, my child." Eneka Isor para dhuri kena tai ke lui jai na Isor logot bohi bole dise. Apuni khan bi jabo na nai heaven te? Apuni bi jabo na nai? Iman sal moikhan Christian hoina ahi ase, heaven te jabo na nai? Dream kuribi. Apuni ja time te Isor para koi ase, "Ekla nahibi heaven te. Kunuba tu anibi tui logot." Sunday school teacher kura para kunba ke save kuribo. Tui la poisa dia para kunba ke save kuribo. Tai khan nisna missionary khan ja khan para kunba ke save kuribo. Aru tui logot, eki logot ja time te Isor tu polai kena ahi na tui ke hug kuribo na nokuribo? Dream. Dream. Let us dream together to go to heaven. Ami khan heaven jabole dream kuro. Etu para etu khan kun kun para NMM ke support kuri na mission kam kuri ase. Kun kun para church te mission kam kuri ase. I dedicate this song to all of you. Ami ekta mission secretary nisna, I want to dedicate this song to all the missionaries around the world, and especially to those who are planning to go as a missionary. God bless us all. Isor para ami khan sob etu gana para bless kuribi. Can you all come up to the stage? This time we want to pray for all the missionaries, those are around the world. Iman dukh pra missionary khan life sacrifice kuri. Sob manu ekbar uthibone. Let us all pray. Isor ke thanks dikena ami khan bi ek din to heaven jai kena kunba ke to moi bi heaven te lui jabo. Etu pray koribo. Moi laga puisa pra, moi laga pratana pra, moi heaven jabo. Eneka kora moi itu pra heaven te kunba ke to lui jabo. Eneka pray koribo. Aro missionary khan kiman ase, takhan sob nimite ami khan pray koribo. Let us all pray together. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pray in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. Bishi khushi paise. Isor laga kotha dangor kana para ami khan ke encourage kurise. Thank you so much.